Ada sakit parut ini. parut. Tapi bergerak lah. Mustika, kenapa pian kelihatan sangat gelisah? Uma ai sayang, ulun ni badiri kada sanang, baduduk kada tanang, mananti kadatangan pian. Seakan bumi kada baredar, matahari kada baputar, kada karuan rasa ulun mangenang pian. Kanapa ka pian lambatnya datang? Biasa ding ai, ulun harus sembunyi-sembunyi datang ke rumah pian ni. Walaupun bibinian nang lain tahu pada ulun sudah kawin. Mun kalihatannya ulun lalu, maka pasti ulun digoda. Ayu ha sayang lah, maafkan kanda. Ayo kita ka kamar. Maka hiduplah Syaukani pada malam hari itu di tempat istri yang pertama. Malam kedua di rumah istri yang kedua. Mereka lintutan itu malampat. Jangan terlalu hitung. Menghadap. Iya, iya, di depan ini dong. Aku kasih ke hari malah jangan. Nyala lampunya. Kasih ke saling beda. Makadapnya. Nah. Ada panjangan koko nih, kalau hitam. Nah, mau udah beres. Silpi, apa gerangan nang maulah rembulanku ni mandung? Merasa menyesal kah pian kawin lawan ulun? Kak, siapa yang nyesal kawin lawan orang segegah pian? Anak saudagar kaya. Ulun ni, Ka ai, lagi mamariksa garis tangan ulun, nang mungkin jadi suratan takdir ulun. Mungkin karena ulun ni kada sebungas bini pian nang pertama, jadi pian balambat-lambat datang. Pian tahulah, Ka, binian tu laksana kambang, lakian tu laksana air. Coba pian pikirakan di antara kemarau jiwa ni, kambang ni kada pian siram dalam dua hari. Maka layu ulun ni, Ka ai, menantikan pian. Umai, sebegitu cintanya lah pian lawan ulun. Ayu ha sayang ai. Mari kita bercinta, menuntaskan dahaga jiwa. Maka hiduplah Syaukani pada malam hari itu di rumah istri yang kedua. Kayak kedua pulang. Malam ketiga di rumah istri yang ketiga. Susah aja lagi. Kenapa urang sih ya? Rahayu sayangku, kenapa pian manangis? Pian tahulah, Ka, air mata tu banyu. Amun hati tu sedang terbakar, maka amun disiram lawan banyu akan sedikit berkurang. Ulun ni, Ka ai, manangis manunggu kedatangan pian. Amun pian lambat sadikit ja lagi, mungkin pian akan mandapati batang tubuh ulun kada banyawa lagi. Luar biasa cintanya pian ding lah lawan ulun, sampai-sampai pian handak bunuh diri andai ulun lambat datang. Ayu ha, ulun minta maaf. Sini ulun siramiakan yang tadi hangat, supaya dingin. Mati pulang. Maka hiduplah pada malam hari itu Syaukani di tempat istri yang ketiga. Malam keempat di rumah istri yang keempat, istri pilihan kedua orang tuanya, Siti Sabariah. Nah, yang paling besar. Ini dalam sehari nang keluar punya pikiran berbicara. Bunga-bunganya gitu. Iya. Bungas niang. Itu aja lah ngaran mana Sabariah. Lampu. Sabar aja tarus. Oh, lampu kada dinyalai kah? Kadap tarus kah? Iih. Nah. Ada hanyar kursi itu kan duduknya. Lihati panuntun, cucuk lawan ngaran, ngaran urang tuha, dasar kulut. Kada kaya tiga biniku nang lain, bisa manyanangakan hati laki, bisa bamanja-manja. Ini laki duduk di kursi, inya duduk di bawah. Ding, kayapa mun malam ini kita manuntun? Sualnya malam ini urang ada partunjukan drama di malam pangantinan. Ulun ni, Ka ai, masalah manuntun tu akur haja. Cuma kita amun manuntun tu mun ada urang bajual bakso, pentol, tapakai ka duit, mata mangantuk, jaka kita badiaman haja pang di rumah ni, berdendang sayang, berkasih mesra, menikmati malam pertama. Mencari ridha dan anugerah serta pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun yakin pahala kita dapat, bahagia pun datang. Iya am sudah. Amun saban hari aku diam di rumah Sabariah ni, tuha lakas diri. Aur pahala ja yang dipandir.